Buaridém rupai bonoriné bona, omma pagéla mildungné bo mana. Odaiisém bukké bonnam lenda. Odai isém okkaida. Dubar tinibar o mang sobar satbar kikabo. Ngokké bol daggom sin ngom kema mora, ngom daggom ngok lupéna gomém lubiye. Video sokki, mok nérém sékoi kabekdai. Hello Mising régam, appíng kumrísudung ngok silok anu video sopé. Nolu kindaklang ngoluk Mising homajso amil gínamdé protijogitapé idung émna. Odok ngok channel sopé sék sék anu garjung ngok channel sém appíng subscribe líkbilang. Ainam aimang comment ko bibilang, appíng like ko bibilang. Nolu késémpé ayangém patíl dumílo ngo video ngém bitíl duye. Sopé ngoluk yayo kampotí bí amil gíkang émna malang nolu kintolang, nolu kinmara, ngo kindak nolu kinmara. Oko jodi kinmara mílo video sém end opé katoka oro pak bujiye. Ngoluk yayo kampotí bí keibar ko amil gínam ikabon, oro ko supak sékképé gíkan, édík ko lilimayam ila duton. हरामी हो बेटा। Appíng agomém supak kinné nolu end opé video sém katoka, supak bulukké lubisunam agom oko tatpo líkla. अभी मजा आएगा ना भिड़ू। Accha, nok amin oko? Apel Pegu. Apel Pegu. Nok néréké amin okonga? Ostina. Oko Pegu? Ostina Pegu. Ostina Pegu. Duo kolokkan? Duo kolokkan. Sorkari. Accha, no niki yamné gíkalang kamu serang kaya bosor kira kawan? Ngo 2010 dong na. Ngo 2010 dong na. Oro ko supak milo dé lubisudung karagé kobo. 16 bosor, 15 bosor ikabong amil gínam yamné lanamé. Orok pasotu, aommang 14 bosoriyané, 12 bosoriyané, 10 bosoriyané, tintang ko dung. Milongé ektang ko, néngomé dutang ko. Sittin aommang dunggékolasin té bí milo manam dé yoktomang. Komse kom sobar satbar ko ikabong émdak bíkké amil dukku dugla sunamé, dungnamé, milo manamé. Mi aji, mane, konno bong yokkang. Konno bong. Konno yokkang mane ngokké ukum so kamang ai. Bona so gadirang gerla dungai, ukum so kangkano manggel, lugé pagel kangkano pagel angkul ollung dungai. Dula yampo kompé du yamda yimado. Rodo bung kangkano ngok ipa lupa suka mana. Lupa mo pasula poisa pati doi pang ikan nai lo kangkano doi yam kengka diyam pa rutakai. Ngo diya odok pasot ngok néré ai kabang bíkké mobile kamang ngo iman néngé kuma ona néngé tokuma na. Ami mobile bading néngé bí. Kon iman duro ko mane longkon rodo nota rong khobor pa. Accha, to édé 10 bosor, 16 bosor arado no yamné dé mokai aste arasti bidungané? Arasti binam dé tung érém pé compulsory bimang mane. Né milbong tu gém thake aru. Busin aimang, osin aimang, eneke aru né milbong gém kon dungai mane. Du do ém tare majot du subo maji sukkésém lula suk dugnam sokol di sobar ki kan. Yamné dugnamé? Yamné dugnam. Dugnam mane, éré mane tatkin tan. Tatkin tan mennam. Dugnam dubar ki kan mane telki. No, odolopé no ukum do, bair pé dudagané ukum do dudagané? Ukum usa hindu aku longko aji ngo bemar ala prai dumah mane ghorot moi thakilu. Dula palang pula dumahor pasot mane ama pin osubidha mosin mane nérém kangkano bujai korai gela ngo harang giyal. Jet niki no ghorot nasile jetia na dugdak doi, kotha heitu aru. Accha, supak no ngoluk homajtuk ki kitu bisare mane? কাপ মানে? মই এইটোৱে বিচাৰোঁ আৰু এই, মোক নহ'লে য'তেই নাথাকক লাগে। কাৰণ Aya, té, kappé lagima, ranggaran moto kabyo, kabyo. Kappé lagi mane, né, jusu tongol duma lang kabyo, kabyo. Ngo itu ngo aima lagi ngo dukka sangai. Appíng ké néng érém timur siardak. Gorok. Atisin mang kabyo, atisin mang kabyo. Ngok loi kini, ukum ang ngok mang loi kini. Gangkup lagi. Gangkup lagi. Nok, menam dé bono. Régamé nolu tattoyépé, milo sé aommang kírídok légangé. Bík nédém, gatokugom émna madung, orok Mising régam nolu okolo bím kabek daggom. Buari dokké aminé Ostina Pegu émtak, éré buari dém nolu jodi okolo ríksudang mílo, number ém bilangé létung, éré number contact géla appíngé jonai bilangka, émna ngo request dung. Accha, no sékai ma doubt terang né? Sékaim doubt dé mane, dolu so kogurém doubt dakbo na mane. 100% kindak. 100% sure aru. Débong mane, aru karo lésu pénam kama mane, bugi bong. Nei. Ngoluk dolu mane, bu oinno dolu lokké boné. Video sokki mok nérém sékoi kabekdai. Kabyo atisin mate. Jot niki dukka légang kapil kapdon. Ayamal ngomé, ayamal. Ngom mang kusip kali gula. Ngom kangkano bí appíng si video jugedi makabikumílo. Moi bihekhkoi bhal pang aru mane. Ada. Ommang édé kowan? Ngo ko tinjon ko mane. Ko ako ko na ani. Accha. Édé dé botta kon? Ko dé 14 bosor ikang. Ko dé mane 15 bosor abín ko dé para. Aru kamine dém ké bosor ké ikang, mane aji gamna dubo nai. Ostina Pegu bí, yamnépé gíkayé, nai aloipé gídang noluk comment ko gída. Buaridém rupai bonoriné bona, omma pagéla mildungné bo mana. Odai isém bukké bonnam lenda. Odai isém okkaida. Dubar tinibar o mang sobar satbar kikabo. Régamé tattobon, sei ayé bokkom émna lurakji, éré buari dém pamílo, soga bengmílo, non míkna notpa yébom mane, ekdom lumabong mane, érém pina sorittong kané buari kírí dém, bulum lépénamé mang tukkurém gitkut gékola, mane sendere malat tulík gékola ménpénama. Doluro kém nokko menpak pénamé. Tupet pénamé, sutpet pénamé, érém pina sorittong kírídé. Yamporo ngolukké sísangné ommangé sin kail tail suyé. Sémpina ager gernam kírísém. Érém pina tadi kírí dém dolu dumo pénammang. Ngokké bul daggom sin ngom kema mona, ngom daggom ngok lupénam gomém lubiye. Accha, supak sékképé amil gíkan nolu kindang nai ibar? Lejer dokké. Towa. Oi. Lejer dokké. Oko yumé aru jalap tubo dobo sugé lara lempo kabo na. Dugdak yumé do. Régamé símsírokké buarié sémpiné agerém gerdak. Appíng buari mang kisuman. Esam ko dung érém piné buarié, jot niki imanam kamém idak. Amilém gítakbong, aommangém jonmotakbong. Sittí ko 10 bosor, 15 bosor ko amil gíkalangka musugéla omma, ogé pagéla, okum ringgongém solaila dobogé kula, kapila sémpiné iman agerém gerdang. Aommang kírírokké bobisot adai khotom kori dise. Sirok video sé sébong. Nolu Mising régamé kapé katon video sém appíngé like ko bibilang, comment ko bibilang, odok ngok channel subscribe séko anu garju appíngé subscribe líkbilang. Sémpiné video ngo upload tíl duye, Mising homaj sokké ainé aimang kobor appíngém bitíl duye.